Thwngrwngni kese kerongo nok nukhungo thangwi choprokmano twiwi khorok sini samung sitra khlainairokno bisi nwi khaksa alongo chopnani sakhlaijakha. Ramchandraghat amchaini CPIM bodolni adongni nogo choprokkha tei manwi khwnwi malkhungrok swbai sukrup khlaimano twiwi khorok sinino alongo chopjakha tei jorimana rwna nangkha. Kwrak salo Khowai Hangkor Dorbar nogo kaitham raida rwgwi bisi nwi khaksa alongo chopjakha tei 17,000 rang jorimana rwna nangkha. Salka Ramchandraghat amchaini Jitendra Debni nogo lai thangnai 2019 bisini May talni 15 salmario samung sitra khlainairok da latha rod twiwi nogo habwi swbai sukrup khlaikha. O patimano twiwi sal kolok naisingmani yagulo Nirmal Deb, Mohan Gop, Sushankar Acharya, Nantu Deb, Banu Das, Jagadish Sarkar tei Amit Mohapatra. O khorok sinino 147 raida, 448, 149 tei 427 raida tei 1000 jorimana bai alongo chopmani sakhlaikha hapangni kerongkurung Abhijit Bhattacharya. আজকে খোয়াই PS case number 47/2019 under section 147, 149, 448 and 427 IPC ধারা মোতাবেক মাননীয় Chief Judicial Magistrate ধর্মেন্দ্র দাস মহোদয় রায় ঘোষণা করেন। প্রকাশ করা আবশ্যক, গত 15/5/2019 রাত্রিবেলা রামচন্দ্রঘাটে, ইস্ট রামচন্দ্রঘাটে জিতেন্দ্র দেবের বাড়িতে বিবাদীগণ অবৈধভাবে প্রবেশ করে বাড়িঘর ভাঙচুর করে এবং বাড়িতে থাকা দুইখানি মোটরসাইকেল ভেঙে নষ্ট করে দেয়। সেই মোতাবেক বাদী জিতেন্দ্র দেব মামলা করেন। মামলার আটজন সাক্ষীর সাক্ষ্যবাক্য গ্রহণের পর এই মামলার ইনভেস্টিগেটিং অফিসার শুভেন্দু দাস মহোদয় চার্জশিট প্রদান করেন এবং দীর্ঘ শুনানির পর আজকে Chief Judicial Magistrate ধর্মেন্দ্র দাস মহোদয় রায় ঘোষণা করেন। এই রায়ে লার্নেড কোর্ট 147 ধারা মোতাবেক 1 বছরের জেল, অনাদায়ে 1 বছরের জেল এবং 8000 টাকা জরিমানা করেন। 448 read with section 149, 6 মাসের জেল এবং 1000 টাকা জরিমানা প্রদান করেন এবং 427 ধারাতে 1 বছরের জেল এবং 8000 টাকা জরিমানা, অনাদায়ে 3 মাসের জেল।